ओ थे, असु कई? वाह जी, लो पावड़ो न सालो आपणे हंडे पाणी वाळा आखी रात। सालो फटाफट। सालो, सालो, उतावल करो यार। टाइम नहीं आपणे, सालो। इश्क तेरा, इश्क मैनू। साबुन पर सिर्फ लड़कियों की फोटो ही क्यों रहती है? बापड़ा सोरा के गोबर ती हंपड़े कई? का ती हंपड़े? मने बताड़ो थे, मुझे इंसाफ चाहिए। दिल ही तो था, भर गया होगा। का दिल है कि पानी ढोलको? अरे यार, भर गयो। अणी मौसम और पानी रा हाव भाव देखता म्हारे मन ती खाली एक ज आवाज निकरे। कंट्रोल मजनू, कंट्रोल। नी तो गऊं आड़ा पड़ी जागा म्हारा, न फसल री मार ठोके जागा नवरी। दबो, हाल तो देर है बरसात में। मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ? म्हाने आड़ी ती भले तू गू खा। बड़े मुश्किल दौर से गुजर रहा हूँ यारो, दाढ़ी कराऊं तो बच्चा लगता हूँ और नहीं कराऊं तो चच्चा। पूरी दुनिया अगर खफा है तो खफा रहने दो, माँ बाप अगर खुश है तो तुम सिकंदर हो। अरे शादी वादी के चक्कर में मुझे नहीं पड़ना। अरे कर ले यार। चार दीवारों में घुट घुट के मुझे नहीं मरना। अरे, चार दीवारी कई? अरे यार, तू हाँ तो कर, अपना कूड़े टापरी उतार लांग। कूड़े टापरी उतार लांग अपना, तू घबरा मत, तू हाँस कर बस। तुझको ही दुल्हन बनाऊंगा। काल पटे सो आज पट, आज पटे जो अब, काल खेड़े विवाह करीने हारे चल जावे, फेर पटेगा कब? मैंने ऐसा तो नहीं कहा था। अरे राफ्ता राफ्ता देखो आप मेरी